Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est aussi sur Piment TV, sur les chaînes, enfin, en tout cas sur les box de Zeop et de SFR, SFR Réunion et SFR Métropolitaine, bien entendu. On est dans cette émission qui s'appelle Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, l'émission qui fait parler les artistes de La Réunion et de l'océan Indien. Aujourd'hui, on reçoit un artiste qui nous vient de l'ouest de cette île, de cette belle île de La Réunion. Il s'appelle Patrick. Patrick, c'est un joli prénom. Il fut un temps, beaucoup de gens té apèl Patrick. Aujourd'hui, li apèl Patrick du groupe Nawar. Mi koné pa kosa Nawar aujourd'hui. En tout cas, Patrick lé avèk nou, li sa ésplik anou kosa Nawar aujourd'hui. Patrick, koman i lé ? Ba, lé la, konm dabitid, hein. Ah, la, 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 Patrick Nawar. Nawar, nou koné, nou, Nawar. Hein ? É Nawar koi ? Ben, Nawar, sé plis in aspé pozitif, si ou vé dir. Ah ouais, d'accord. Hein ? Nawar. Voilà. Nawar. Sa, sé in vré mo kréol, sa, hein, Nawar. Voilà, sé in mo kréol. Nou anvoy nout zafèr, épi apré, nou va voir. Apré, nou va voir. Apré, nou, voilà, apré, nou rakoursi, ben, Nawar. Ouais, ouais, ouais. Konm i di Patrick Nawar, konm i apèl aou, la, ou réktify amoin in ti pé, ou di amoin konmsa. Atansion, sé Patrick du groupe Nawar. Oui, parske la fanm de moun i kré amoin Nawar. Apré, à un moment donné, pa pans ke mi apèl Nawar. Donk, le group, na in group dèrièr osi, é le group Nawar. Moin, sé pa Patrick Nawar. Ah bon, Patrick, si ou lé la aujourd'hui dans l'émission Koz pou nou, sa koz in ti pé si ou, hein, pa tro si ou, hein, de ce qu'on fait, hein. Ah, ou pé osi. Parce que vous faites pas mal de choses. Ou lé vréman dan la mizik, hein. Ou lé chanteur, mizisien, producteur, hein. Ouais, sé sa. Ou néna, out studio d'enregistrement, tout sa. Ou fabrik out bann klip ou mèm. Ou la pa bezoin de moun, ou, aparaman. Konm i di, na toujour bezoin de moun. Hein, na toujour bezoin, toujour in min pou lav in not. Ah ouais. Mé dizon, ou lé otonom, hein. Donk, voilà, otonom. Mi éséy fé le maximum ke mi gingn, moin, pèrsonèlman. É apré, ben, otour, kan mèm, na dé jan i èd amoin, koi. Ouais, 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 ouais. É sé jan ki èd aou la, konmsa, sé dé jan de la famiy oubien sinon dé artis ki vien in ti pé d'ayèr, ki vien ? Voilà, na dé artis, na dé mizisien ke lé fidèl osi, la, konm na dé priz de son, tout sa, pou moin ou pou dot. Na dé artis fidèl, hein, na dé, lé la dopi le débu, ben, i vien, i donn in kou d'min, épi, dé artis, dé mizisien, hein, plito. Voilà, dé mizisien. Mé ou lé osi mizisien dan tout lé rejis, ou lé gitaris, ou fé du piano, ou fé de la batri sirtou. In ti pé, non, in ti pé de tout, épi konmsa, mi gingn fé in ti medley de tout sa, épi éséy donn in son potab. Ouais. Ou na lontan, ou lé sur la rout, hein. Très, très lontan. Oui. Parske moin mèm, mi la koné aou dopi pa mal de tan, avan mèm lavé la télé, parske moin té koné aou. Parske le group Nawar i égzis dopi konbien de tan zordi ? Le group Nawar i égzis dopi 2003, hein, li mèm. Dopi 2003. Moin, pèrsonèlman, lavé dot group avan, mé mi vé dir, voilà. 13 ans, hein, déjà, hein. Ouais. Mé le group Nawar, li égzis ofisièlman, hein, ofisièlman, li égzis dopi 2003, mé nou la tourn in ti pé kan mèm avan. Ben, avan, sété koi ? Avan, sété dopi 1989, 90, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Lé zané 80, fin de 80, épi sa, début 90. San di mon laz, mé kan mèm, de tout fason, avèk le tan, nou na in sèrtin laz, nou, hein. Voilà, nou na in sèrtin laz, nou. Ouais, hein, hein. Des albums entre-temps, beaucoup d'albums entre-temps aussi. Voilà, nou na sis album. Sis album. Ah ouais, hein, i prouv le nonb d'ané de mizik ke nou néna dèrièr nou. Ben, an fèt, lé album la sort bokou pli tar ke, ben, ke nou lavé komans bien avan. Mèm dir, kan nou la komansé, nou té jenn, sort lékol, 17, 18 an, bon, la poin dan la tèt d'album. Sort in album. Dan tan la, té pa l'album, té album, mé kasèt, plito kasèt. Kasèt, hein, plito. É donk, ou la poin, ou vé, mé ou la poin pèrsone otour osi pou gid aou, pou èd aou osi, épi voilà. Dakor. Donk, nou la atann, mé kan nou té in ti pé pli, mir. Mir, mir. Ébin, nou lans zafèr. Ouais, ouais, ouais. Pétèt pli tar, mé apré, mi vé dir, bon, kan lé lansé, lé lansé. Sis album, épi le dernié ke ou la sorti d'album la, na konbien de tan ankor déja ? Non, na 2 ou 3 moi. 2 ou 3 moi, hein, 2 ou 3 moi. 3 moi, ouais. Hein, dakor. In instan, nou va prézant ali, hein, parske la, l'album de lot koté laba, hein, nou la pa u lokazion d'alé trap ali, mé in instan, nou va trap ali lot koté laba. Alor, ou koné ke dan sèt émisyon Koz pou nou, ala, zénéralman, kan ou vien isi, ou fé in ti pé plézir a dé jan ke ou koné bien, ki marsh in ti pé avèk ou, oubien ke ou yèm bien, de la mizik ke ou yèm bien osi, hein. Na dé mizik konmsa, ou di amoin ke ou yèm bien. Alor, néna in dalon aou, lé la, lé a koté osi, hein. Oui, lé la. Donk, zordi, sé pa son jour, hein. Lété son jour dèrnièrman, hein, mé i apèl Roger, sa. Oui, Roger. É Roger, sé in dalon aou, sa ? Sé in dalon, in tonton, in kamarad, in, ah, parske dé tan, moin, zot té souvan ansanm, in ? Oui, oui. In, non, mé apré, mi di, voilà, nou travay in ti pé avèk, nou fé dé ti trik, vidéo, tousa, avèk. Ouais, é Rogers la pa froi o zié, li, parske Rogers néna in morso ki di, touche pas mon galet. Ouais, eh, touche pas mon galet. Li la pran in risk, mé apré, bon, voilà. Ouais, sa, sé rien konparé sak nou antann ayèr sur nout radio, in. Oui. Ouais, ouais, in, voilà, pa sité, mé kan mèm, son risk lé limité. Kosa li di, in ? Li sa di konmsa, alon boush shomin, si oka li vien trap son galé. Oui. Mé dann télé, dann lézot radio, partou, dann zafèr konmsa. Oui, bien sûr. Mé apré, mi di, la liberté, liberté d'expression, la liberté in artis osi, i pas par la, in. Voilà, sa pa pli loin ke sa, in. Donk, ébin, touche pas nout galé. Nou ékout sa ? Touche pas nout galé, ouais. In ti kou ? Ouais. In ? Koté moin mèm sa, de tout fason. É a koté ou mèm. Ah oui. In, voilà, ou té in ti pé inpliké osi, pétèt. Voilà, voilà. Voilà, moi aussi. Voilà, voilà. Nou gard Rogers, apré nou vien apré, non ? Ok. Ok, alé, a tout de suite. Kouzin sa boush shomin pou dépann son bann galé. Kouzin sa fé lanboutéyaz pou dépann son bann galé. Kouzin sa fé grèv lafin pou dépann son bann galé. Kouzin sa dor dann shomin pou dépann son bann galé. Kréol, kréol, nou donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Sur la route littorale, nana bonpé boulo. Zot va pran responsabilité pou donn sak i fo. Sur la route littorale, i mank bonpé galé. Zot oblizé ashté déor pou gingn la kantité. Kréol, kréol, donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Fo ti boush shomin, pou li ta ou inpé lo zié. Kouzin, pou rod batay, protèz son bann galé. Kréol, kréol, rès pa dann nout koin. Alon donn kou min kouzin, domin pou gingn rézon. Kréol, kréol, nou donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dann nout koin. Kréol, kréol, i fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Non, non, toush pa lo roz boi blan. Non, non, toush pa karièr boi blan. Kréol, kréol, boi blan lé an danzé. Alon donn kouzin la min, sa lé, lé an danzé. Kréol, kréol, nou donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dann nout koin. Kréol, kréol, i fo ni boush shomin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Nou la retourné, nou la retourné, Rogers la repran son galé, la parti avèk, é nou lé toujour avèk Patrick Nawar. Patrick du group Nawar, pa Patrick Nawar, hein. Patrick du group Nawar, hein. É moin la vi dan out bann clip, alor, ou fé out bann morso osi in ti pé an famiy, na out fiy dedan, madam dedan, out madam i shant osi. Madam i shant, la fiy, bin, li té shant avan, pli pti, hein. Ah ouais, hein. Té pli pti, bin, té fé dé sèn, tousala avèk. Bon, apré, li la trouv sa voi. Ouais, ouais. Sa voi, sé plis la dans, hein. Ah, ouais, ouais, dakor. Li èm shanté, mé li shant la kaz, sal de bin, tousa, konm i di. Mé apré, sinon, sé plis la dans. Dakor. É la fiy i shant, le pti osi i komans a remèt ali in ti pé dedan osi. Donk, voilà. Dakor. É tout bann morso, sé ou mèm ki ékri. Oui. Hein, hein. Mizik, tèks, tout, tout, tout. Voilà, mizik, le tèks. Sis album, sa, dé tèks ou fine ékri konmsa, la. Oui, ou trouv ankor linspirasion, konm i di. Ouais, mé apré, la, linspirasion, sé la vi de tou lé jour. Donk, ou dékouv a shak foi nouvo zafèr. Donk, i pé inspir aou osi. Ariv dan le shomin, bin, in kou de kong dan le shomin, ou ékri in morso dsi, ouais. Voilà, oui, lé posib, ouais. Ouais, donk, ouais. Ou ariv, ou pé trouv linspirasion du jour o landmin, épi nouvo osi, hein. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. Ah bon, alor. É néna ankor dot zartis konmsa ki plé aou, parske i plé aou, dakor, mé néna dé zartis dan lékèl ou donn in ti kou d'min osi, hein. Oui, voilà, néna dé zartis ke mi produi pa, moin lé pa in produktèr avèk in gran P, si ou vé bien. Mé moin lé zis la, bin, mi donn in ti kou d'min kan lé zartis i vien, bon, mi akonpagn azot, hein. Hein, hein, ouais. Mi fé... Parske lé zartis i vien anrozistré shé ou dan le studio, hein. Voilà, voilà. Donk apré, sa mi vé dir, donk kan la fini, mi sa pa larg lartis osi, parske na foi lé zartis i koné rien osi, i ariv. Donk, nana, par égzanp, le dernié, lété la, lété David Serta. Ouais, ouais. Donk, David Serta. Mé David Serta, moin, mi té koné pa ditou, sé in de sé promié morso, sa. Sa, sé son promié album, li la sorti la, é son promié clip osi. Ouais, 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 ouais. Mé si la poin de moun konm ou, Patrick, pou alé anrozistr dé jan ki sort in promié morso konmsa ke pèrsone i koné pa, hein. Sé apré dé télé konm nou, dé radio ke nou koné osi, ki difiz osi lé mizik de sé jenn zartis la. Mé koman banna té fé? Èske sé zartis la té pé égzisté kan nou té ankor dan in périod ousa lavé ke dé télé a La Rényon? Bin non, mi pans... Kan nou lavé ankor ke in sèl radio La Rényon. Mi pans pa. Apré, mi pans si lavé vréman in monopol o nivo radio ou télé, mi pans ke lé zartis lété déza an plas, va rès an plas, mé apré, nora pèrsone i vien pa, i oz pa non pli, parske, mi vé dir, ou la poin dot shomin. Ou la poin, la, zordi, na Kanal Austral, par égzanp, Piment TV, bin, i pèrmèt dé zartis, mé apré, tout lé zartis, mé nou lé pa tousèl, hein, na Télé Kréol osi ki fé in travay égzaktoman konm nou, ki mèt an avan dé jenn zartis osi, hein. Donk, bon, dé télé konmsa, moin, hein. Moin, pèrsonèlman, moin lé plis abitié, Kanal Austral. Voilà, Kanal Austral, ou lé plis abitié Kanal Austral, hein. Donk, éfèktivman, avèk dé zartis konm David Serta. Hein, David Serta. Koman ou la koni ali, David Serta? Bin, li la apèl amoin, suit a in émision moin la fé isi mèm. Moin la fé Artiste de la semaine. Donk, moin lavé parl in ti pé de sak mi fé, mé li abit pa tro loin de shé moin, mé li té koné pa. Donk, bin, li la apèl amoin, épi, bin, nou la kozé, épi nou la trouv in térin d'antant. Sé li ki la ékri le morso ali mèm, oubien sé li mèm? Li la fé son album, tout son album, épi moin, moin la fé tout le rès dèrièr. Ouais, ouais. Épi, voilà, li la sort son album, li la fé son clip, épi voilà, le clip i fini avèk Kanal Austral. Bin voilà, in morso i apèl Rika. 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 Hein, lé bon, nou gard sa? Lé bon. Lé bon, alé, a tout de suit. Alor, David Serta avèk le morso Rika, apré nou rovien. Tou lé zour, moin priyé Bondié pou tèt nou ti foiyé, pou nou rès touzour amouré. Le matin, kan moin révéyé ton koté, moin santi moin tèlman éré. Tou lé zour, moin priyé Bondié pou tèt nou ti foiyé, pou nou rès touzour amouré. Le matin, kan moin révéyé ton koté, moin santi moin tèlman éré. Rika, toi mèm moin fine shoizi, ou partaz mon lavi. Rika, toi mèm moin fine shoizi, ou partaz mon lavi. L'imansité lamour dan mon kèr, pou toi, mon ti kèr. Toi mèm, mon zardin, mon ti flèr. Toi mèm, pou fé mon bonèr. Rika, toi mèm moin fine shoizi, ou partaz mon lavi. Rika, Ou mèm moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Ou pou tandrès, ma déyès, ma prinsès, toi-même, ma forteresse. Avec nous, l'amour toujours doux. Toi-même, ma chérie doux. Rika, toi-même, moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi-même, moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi-même, moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi-même, moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi-même, moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Rika, toi-même, moin fine shoizi pou partaz mon lavi. Nou lé de retour dan sèt émision ki apèl Koz pou nou. Oui, oui, parske sur Kanal Austral, Piment TV, nou néna in paké d'émision, néna Koz pou nou, Parole d'artiste, L'artiste de la semaine, néna osi dé zémision de kuizine, néna dé zémision de voiyaz, néna Zigzag. Zigzag, sé lémision ou kan la trouv pa in landroi, fo mèt ali dedan. Hein, bin la, aujourd'hui, nou lé dan sèt émision, i apèl Koz pou nou. É Koz pou nou, sé dé zartis ki vien koz shé nou, ki vien koz isi dan lé studio de Kanal Austral Piment TV. Aujourd'hui, sé Patrick Nawar, lé la avèk nou. É Patrick, ou lé in gran défansèr dé zartis de La Rényon, ou lé artis ou mèm, hein, depui pa mal de tan, six albums déjà, nou lavé di tout à l'heure. Épi apré, ou donn in ti kou d'min sé bann jenn artis la ki vien shé ou anrejistré, puiske ou lé spésializé dan le son, mé pa ke dan le son, puiske nou la pa parlé tout à l'heure, mé ou fé bokou du vizuèl osi, ou fé bokou de clip, hein. De clip, pa seulman de clip osi, mé i fé dé peti truk osi vidéo. Voilà. Bin, nou va an parlé la tout de suit de se peti truk a koté dé clip ke ou fé la, parske la, sé dernié tan, ou travay in ti pé pou nou osi, pou Kanal Austral, parske la, ou fabrik une émision shé nou, parske shé Kanal Austral, la poin des producteurs extérieurs qui fabriquent des émissions chez nous, c'est toujours Kaz Kréol, ouais, Kaz Kréol Production, qui est notre société de production, qui produit toutes les émissions. La, exceptionnellement, in jour, i voi amoin, i di amoin konmsa, mi vé fé in ti émision ki apèl Passion d'artiste. Passion d'artiste. Alor, di amoin, la, Passion d'artiste la komansé shé nou, la, avèk dèrnièrman Giovanni, Rogers osi. Sé koi Passion d'artiste, hein? Bah oui, Passion d'artiste, moin lavé trouv in ti konsèp, koman i apèl la, justeman, mi di, bon, pourkoi pa voir lé zartis, épi zot i dékri in ti pasion, bin, zot i rakont anou in pasion ke zot néna an déor de la mizik. Ouais, hein. É lé intérésan parske nou dékouv osi, parske zénéralman, ou dékouv in artis kan li shant, voilà, ou di, oui, boug la, i fé ke sa, oubien fanm la, i fé ke sa, madam la, i fé ke sa, hein. Mé non, lé zartis isi, néna dé métié, néna dé pasion osi. Néna dé pasion osi ke, bin, zot i trouv le tan a koté. Nou la apri ke Giovanni i èm gro loto. Ah, ben voilà, hein, lavé Tantine Larou, koméla néna Giovanni Larou. Ah. Par exemple, nou la vi ke Rogers, i èm bien flèr, aranj vélo, répar vélo, voilà. É fé bâtiment, fé électricité. Voilà. Ben, é an plis de la mizik, sa. Donk sé sa, nou té vé mèt in ti pé an avan les passions ke les artistes néna an déor de sa. Voilà, ouais, c'est des petits modules de 12 minutes ke ou fé pou nou la, pou chaque semaine, hein, ou trouv le tan d'alé fé sa, ou trouv le tan ? Ben, sé la passion. Amoin osi, sé mon passion, sété. Ah ouais, ouais, ouais. Donk, si, mé Rogers, sé amoin in kou d'min osi a koté. D'accord, hein. Donk, voilà. Hein, donk sé pou sa ke les gens qui regardent anou, zot la di voir, ou peut-être pas encore, parce qu'en fait, les émissions, lé diffusées tous les jours de la semaine, à des horaires différents. Ouais. Hein, donk, défoi, nou mèt in pé le soir, défoi, nou mèt in pé le matin. Donk, si zot nora l'occasion de voir sa, sé pa Parole d'artiste, sé Passion d'artiste. Passion d'artiste. Hein, Passion d'artiste, 12 minutes tous les jours, é chaque semaine, un artiste différent ou une artiste différente, hein. Donk, ou di, ah, ben, lékèl i vien, hein, le prochain, parske nou lès dékouvrir, hein. Voilà, mé néna pa mal d'artis ki vien, hein. Ouais, néna pa mal, hein. Donk sa, sété osi in ot passion, sa, la vidéo, hein. Voilà, moin sé la vidéo, l'audio, voilà. Ouais, ouais. Hein, hein, d'accord. L'audio, mi vé dir, an déor du shan, an déor de l'afèr, mé i èm osi Mixé in ti pé. Mixé, tousa, donk, voilà. Audio, vidéo, koi. Dakor, alor. OK, alor, in. É le Tan Kabar, sa sé koi, sa ? Le Tan Kabar, mi rolat in ti pé, bin, in ti pé nostalzik du tan, konm mi di aou, moin lavé démar dan lé zané fin 80, début 90. Donk, dan le tan-la, tou lé samdi, nou lavé in sèn pou fé, in. Ke sa gratuit ou péyan, tout lé gars té sava, mizisien té la, épi sava, lé kontan, i zoué mèm, nou ariv 7 èr pou zoué 1 èr du matin, mé dan le tan-la, la mizik té plis, mi vé dir, konvivial. Oué, oué. Épi, koméla, la shanzé. Bon, apré, i évolu osi avèk le tan, na pa mal d'artis isi, mi konpran, La Rényon, na bonpé, donk i fo tout le moun i pas. Oué, oué. Mé se live ke nou lavé avan la, nou trouv ali de moin an moin. Mintnan, donk, sé in morso ke moin la fé zistoman avèk Frédéric Joron, parske nou la, dan le tan-la, sé li la inspir amoin in ti pé osi pou fé la mizik. Dakor, alor, OK, alor. Donk, voilà. Ékout, sak nou va fé, sé ke nou, konm dan le Koz pou nou, nou la fé du live, in. Mé la, konm zordi nou lé dan, su se plato-la, nou lé pa de lot koté, la ousa néna le vré plato de mizik, in. Nou la désid rès la, an intimité. Ah, mé bon. Moin la pa in gitar, la, nou na dé gitar, la, a koté, mi pran inn, épi nou fé se morso-la, Le Tan Lontan. Lé bon. Lé bon ? Dan Tan Kabar. OK, alor, le tan mi pran mon gitar, nou lé la tout de suit avèk Dan Tan Kabar. Alé, a tout de suit. Oui, mi rapèl ankor dan Tan Kabar, tou lé samdi, nou té komans bonèr, nou té fini apré minui. Nou té rod pa landroi, nou té sava, mèm si té loin. Oui, sa té le bon tan, dan le tan kan navé mizisien. Nou té trouv bann dalon, Bernard, Frédéric èk Fabrice. Zot té fé pa lo fièr, navé lantant èk bann zartis. Nou té sa répété tout la semèn, la kaz André. In gran préparasion, konmsa samdi tout fini pré. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Oui, mi rapèl ankor dan Tan Kabar tou lé samdi. Nou té komans bonèr, nou té fini apré minui. Nou té rod pa landroi, nou té sava, mèm si té loin. Oui, sa té le bon tan, kontan kan navé mizisien. Nou té trouv bann dalon, Bernard, Frédéric èk Fabrice. Zot té fé pa lo fièr, navé lantant èk bann zartis. Nou té sa répété tout la semèn, la kaz André. In gran préparasion, konmsa samdi tout fini pré. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Navé séga èk maloya. Non, ni doi pa oublié tousala. Mèm si défoi nou té zoué pa, nou té sava pou ankouraz banna. Ében, nou rovoila. Nou la fine dépoz gitar laba é Nawar, Nawar Patrick. Oué. In, Patrick Insufo, out vré non, in, parske tout domoun i kroiz aou dan somin, apèl aou Nawar. Oué, i apèl amoin Nawar, oué. Nawar Patrick Insufo. Épi amoin, Patrick, nout frèr, i apèl amoin dirèkteman Nawar. In, épi la sosiété de production ke ou fé tout bann zafèr, sé Runzik Prod. Voilà, Runzik Prod. Runzik Prod, in. D'ayèr, in diminutif, Réunion Musique Production. Voilà, voilà. D'ayèr, dan lémision k'ou fé shé nou ki apèl Passion d'artiste, on voit bien le logo qui apparaît, hein. Ouais. Et out dernié album qui est sorti il y a 3 mois, malheureusement, on n'a pas l'album là, mais bon, nous, on aura l'occasion de, prochaine fois, de retrouver aou avec cet album-là. Toujours dans les bacs actuellement ? Oui, toujours dans les bacs, hein, hein. Ouais. Konbien d'exemplaires sorti, sa ? Ben la, nou la sort, ma sort 1000. Ouais, hein, hein. 1000 pou komansé. Pou komansé. Donk, nou mèm osi, in pé, hein. Osi, voilà, osi. Ouais, ouais. Mé sinon, mi fé èd amoin osi par in distribitèr, donk, voilà. É i vann bien ? Sa va ? Oui, la, sa va, la, hein. La, sa va, sa périod, an fèt, sé dé périod osi de lané, sa, ki i vann bien, CD la, hein. Voilà, sa va, an fin d'ané la, bien, sa va bien, é moin la u dé demann, donk, voilà. Dakor, alor, OK, Patrick. Ben, ékout, Patrick, nou té kontan resevoir aou zordi dan sèt émisyon Koz pou nou. Donk, mi présiz osi ke lalbom i apèl Reconnaissance, o ka ou si zot sa rodé, zot néna in repèr, donk voilà. Dakor, sizièm albom, hein. Sizièm albom. Sizièm albom. Néna ke dé morso de ou, dé zinédi oubien osi dé repriz ? Anfin, ma fé dé repriz de moin mèm. Dé repriz de ou mèm ? Dakor, alor. Donk, voilà, moin na dé shanson moin la repri dési, sinon, voilà. Dakor, alor, OK, alor, ben, inédi. Inédi, hein. OK, ben, Patrick, de tout fason, ou lé toujour la mèm avèk nou, hein, é tou lé semèn, hein, dizon, avèk lémisyon Passion d'artiste, i voi pa ou, mé i antann aou kozé dèrièr. Voilà. Moin, lésansièl, sé sa. Sé lésansièl, in pé konm nou dan lé zémisyon de kuizine ke nou fé, hein. Moin, i voi amoin in ti kou o débi, apré, i voi pi amoin ditou, hein. Mi trène pi dovan la kaméra, mi trène plito dèrièr, lé pli gayar, moin di, ben, kas in pé lé kui, konm i di, hein, rakont in pé lé zistoir. Voilà, mont lézot, é lézot na plis shoz intérésan pou dir. Dakor, OK, OK, alor, ben, nou retrouv la proshèn foi, alor, hein. Ben, lé bon, ben, mèrsi. Koman i fé pou zoinn aou ? Ben, 0262 26 07 47. Dakor. Ah, sinon, ou na in fiks ou, hein, lé ékri la. Sinon, dési Passion d'artiste, nou na in ti mail osi, in ti mail osi, hein. passiondartiste@gmail.com, hein. Voilà. Voilà, hein. Ou pé réponn osi par rapor a sa. Voilà. Donk, si néna dé zartis osi ki rogard anou é ke zot néna in pasion konmsa, ot ke la mizik, hein, i pé apèl Patrick oubien sinon apèl shé nou dirèkteman, nou va dirizé vèr Patrick ki viendra fèr l'interview de bann sé zartis la. Dakor ? OK. OK, alor, Patrick, nou retrouv la proshèn foi. Mèrsi aou, mèrsi Kanal Austral, Piment TV, é pi voilà. OK, alor, ben voilà, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Koz pou nou. É apré, zap pa, rès su Kanal Austral, rès su Piment TV, lé gayar, konm la, le logo la diminié in ti pé, nou la pi fé in gro logo parske té pran in pé tro la plas su lékran, le logo la diminié in ti pé, nou la lès in logo rouz parske nou èm bien la koulèr rouz, mé avèk in solèy a koté, in solèy pèrdi dan du blé. É pi mintnan, kan sé de la mizik, lé ékri mizik desou, kan sé la kuizine, lé ékri kuizine desou, kan sé voyaz, lé ékri dékouvèrt desou. É tousa, sé Kanal Austral ki avans avèk zot, ki avans tou lé zour é ki progrès é ki progrès ankor. An tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi, Patrick. Nou retrouv ? Ben, nou retrouv. Lé bon. Ouais. Alé, a la proshèn alor. Kamarad, dan la vi nou tout nana bonpé. Mé sak lé bon, désid lo doi ou pé konté. In bon dalon, li lé pa la pou zizatoué. Tout, tout problèm, li va èd atoué sirmonté. Na sak i frékant aou par intéré. I kroi toultan na in zafèr pou li gingné. Nana osi, i vien ramas kou. Toutsuit apré, li fine alé vann sa partou. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, na, na lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mord ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, na, na lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mord ali, fo pa ézité. Amoin, mon bann dalon, sa lé konm mon bann frèr. La poin ipokrizi, zot lé toujour sinsèr. Mi oubli pa osi bann dalon mizisien. Wi, avèk zot, mi san amoin vréman bien. Na osi tout sak la fine alé. Wi, zot la rès toujour dan mon pansé. Mé in bon kamarad, sa i trouv pi bonpé. Sé pou sa mèm i fo nou ka ki frékanté. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, na, na lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mord ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné, tout i koné. Na lo bon, na, na lo mové. Si ti oi, li koup dé koté. Mord ali, fo pa ézité. koté. Bann ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné. Na lo bon, na, na lo mové. Si ti wa, li koup dé koté. Bann ali, fo pa ézité. Kamarad, nou tout i koné. Na lo bon, na, na lo mové. Si ti wa, li koup dé koté. Bann ali, fo pa ézité.